La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este viernes 12 de diciembre al vacunatón nocturno y el sábado 13 a la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación. Acude en Barrancas a la ESE Nuestra Señora del Pilar. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü E PSI-kat Anas Wayuu jeenajirüin jia süpüla eeinjanain jia sünain tü amakuunajiraakat achajaakat soo'omüin tepichi süpüla amakuunajünaa so'u juyakat 2025. Juupünaa tü pütchi makat: tamüin tapüla tayakai, süpüla piakat otta wapüla wapüshua. Makuunajira joolu'u. Jaa'inmajira jüchonnii jo'uuyuukana suulia 6 juya, otta müshia na jima'aliikana eekai 9 sünainmüin 17 nouyase, ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu nalatüire nouya suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, lotsü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya tepichikalüirua süpüla jaa'inmajirüin suulia tü wanülüü kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 otta müsia tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin pienno'u 12 nükalia kashikai diciembre so'u juyakat tüü süpüla tü amakuunajiraa sa'waijatkat otta müsia saawano'u 13 nükalia diciembre soo'opünaa tü amakuunajiraa müle'usekat süpüla ako'omüinjaa na amakuunajalüikat sulu'u woumain. Jürütkaapa Warankamüin sulu'u tü pitaatkat Nuestra Señora del Pilar, pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua'aya. Jürütkaapa joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya natüma na anajüshiikana saa'u anaa.